करे पीरिया, थन मालूम नी पड़ री? रोटी खाई लेनी। अरे यार दादी, रुको थे, अब हमारे तारक मेहता का उल्टा चश्मा चाल रू, पेला मन्ने देखवा दो, फिर बाद में खाई लूंगा रोटी मु। कई देखे रे तू आखो दन अणी तारक मेहता उल्टा चश्मा ने? कई भगवान आई रा कई में? अरे थे एक बार देखो तो सरी, थाने असु लागे भगवान थाना आगे ऊबा। अतरो खतरनाक यो है टीवी शो, आका देश वाला लोका देखी इने। नेरा यूट्यूब पे भी घणा सब्सक्राइबर है एरा, थे देखो सरी एक बार। ओ मारे कई, तू तो वईं बईन रोटो खाई लेन समाचार लगाड़ दे मारे। देश विदेश में कई वैरू हुणवा दे मने। जा वहीं जाइन खाई ले रोटो। आको दन टीवी सलाड नी, बिल भर रो, मालूम नी पड़ री। नी, नी, मु तो तारक मेहता खत्म हो जावा फेर ज खाऊंगा, नी तो आई बईन खाऊंगा मु रोटी, हाँ। अरे राम, ए टीवी देखिन रोटी नी खावे, था सरे नी हमजाड़ू थाने। माँ सर तो खुद यो टीवी देखता देखता रोटी खावे, ने यो चाले तारक मेहता का उल्टा चश्मा। मु भी यो देखी देखी न खाऊंगा, हाँ। नी तो मु रोटी भी न खाऊंगा। मम्मी रोटी ला तू तो। ओ, तू आई जा, मु रोटी कर री, ले जा तू। चलो, अब ब्रेक आइयो, अतरे मु रोटी परात लाइन भाई जाऊं आई, फिर बाद में देखूंगा, साली जागा तो। ले रे पीरिया, समाचार लगाड़ दे नी मारे। भाई जी, मु नी आखिरी बार यो शो देखूंगा, अगर थाने यो शो थाना हाउ नी लाग्यो है, तो शर्त लगाड़ लो, कई। अगर थे यो शो देखी ने दांत निकालो यो देखी ने, तो मारो नाम बदलीजो। अरे, अतरो खतरनाक शो है थे बेटा बेटा थाना दांत निकली जाएगा। घणो बढ़िया शो है भाई जी, थे खुश हो जाओगा। देश विदेश में लोका देखी रा इने, विदेश में तक ही हो, अंग्रेजी में क्या भी, हाँ, कैतर भी सालतू होगा, तो कतरा लोका देखी रा। थे देखो सरी बस एक बारी ने। चल बा, तू अतरू कही रो है तो देखी ला, पर खाली आज ज देखांगा, हाँ, अबे रोज रोज नी देखांगा, ने मार दांत नी साल्या तो दो झपटर मेलूंगा, हाँ, कई। अरे का लगा लो शर्त, अगर थाने दांत नी साल्या है नी, तो मारे दो कई 10 झपटा मेली जो। अतरो मजा आवे अणी में कि मु रोटी खाऊं नी तो मने असा दांत साले, रोज आइज बेन रोटी खाऊं। हाँ चल, लागी शर्त। हाँ। थे आज भी जो चैनल मत बदल जो, यो ज रेवा दीजो, हाँ। अरे का नी बदलू, शर्त लागी तकी है कई, मारे भी आवे, मने भी समझ में कई। वा, मु आऊं रोटी लेन। करे, रोटी परात नी लायो? अरे वो बार रोटी खत्म होईगी, मैं मम्मी कर री और दूसरी। तो में कीधु रोटी वणे अते तारक मेहता देखू के शर्त लागी जा कीधु है तो। हाँ, हाँ, देख, देख। ए, ई में तुम्हारा को डोकरो भी है, देख, इवेर कन भी असोज गेड़ियो है। अरे, वो देख, वेरी मुच्छा कसे, आधी आधी मुच्छा। वेरा नाम कई है, करे चंपक लाल, कई नाम है वेरू? हाँ, हाँ, जेठालाल चंपकलाल गड़ा, हाँ। दागे, कीधु तो मैं दांत साल जागा, अतरो खतरनाक शो है यो। अबे अणी मेरो मोबाइल चोरी कर लेगा वो सोरी। ने नहीं जागा, तो पकड़न ना आवेगा फिर मेरे। हे, यो डोकरो तो घणो बके। ए जेठिया, यो बहुत बढ़िया केवे। मारे मुस्सा असे आधी आधी करनी पड़ेगा यार मने। घणी बढ़िया मुस्सा लागी री। यो कर पया मिलता वेगा ना नी यार इतर करवा रा। तो फिल्म करीन देगा कई? पया देवे तोस तो करे। इनके फिल्म थोड़ी करेगा कई। हाँ, या बात भी सही है, पर घणो बढ़िया है यार। करो तो खत्म हो गयो ना। तो एक घंटा रोज साले, टीवी में रिचार्ज चाहिए, तो सोनी सब आवे। वो बहुत बड़ा आको दन वणी पे चालतो तो कुछ रेवे तारक मेहता का उल्टा चश्मा। हाँ, जस तो मने वा रिचार्ज वाली टीवी करानी पड़े। मु तो अबे कूड़े भी न जाऊंगा। था मम्मी ने कह जे, था पप्पा ने कह जे, कूड़े जावे। मु तो आको दन अबे योज देखतो तो करूंगा। तारक मेहता का उल्टा चश्मा। घणो बढ़िया है, घणो बढ़िया। ओ हो हो हो, मजो आई गयो, आनंद आई गयो। मन तो उन डोकरा रा घणो मजा आवे यार इमे चंपक लाल रा। ने या ने बबीता ने रे सारा है इमे। हाँ, मने भी घणो मजा आवे। आको दन नी रे, एक घंटो साले खाली। अरे, मैं पप्पा रे मोबाइल में ही नहीं देखो आको दन नू। ए, मोबाइल में भी आई जावे यो? जेजी कोने कई मोबाइल में आवे हो, टीवी में आवे हो, सब में आवे हो। जेजी तो फिर के तो मोबाइल लाओ या फिर टीवी में रिचार्ज कराओ, घणो मजो आवे यार, मन तो अणीम देखवा में। अबे रोज यो सलाड जे तू समाचार कैंसिल कर दे, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। हाँ, मु कई तो थोड़ा रे, देश नी, पूरू देश भारत, इने देखे ने विदेश में भी साले हो। घणा मजा लेवे, दांत कड़ावे ही दांत। हाँ, ने शिक्षा संस्कृति री बात भी करे भी, बूढ़ो डोकरो हूँ। डोकरो मत को, चाचा जी। हाँ, चाचा जी। क्या आपके घर पे तारक मेहता का उल्टा चश्मा शो चलता है? और कौन कौन ये शो खाना खाने के टाइम देखता है, हमें कमेंट में पिन करके जरूर बताएं। इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो हमें कमेंट करके वो भी बताएं, और वीडियो कैसा लगा वो भी बताएं, और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नीरू देसी फन, तारक मेहता शो मैं भी देखता हूँ। धन्यवाद। कसो गानो है वो? तारक मेहता का उल्टा चश्मा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। तारक भाई, तारक भाई, तो हमारे चैनल को तारक मेहता उल-, तारक मेहता का उल्टा चश्मा चैनल समझ कर ही सब्सक्राइब कर दे। हू! ना, ना, ना। जय